رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وسيد العالمين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, къызардашларым, Аллагьу Таала зияратларыгъызны къабул этсин, я Аллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «Ким мени къабурум уьстюне зияратгъа гелсе, мени шафагьатым шо гишиге борч болажакъ», — деп айта. Расулуллагьны къабуруна биз барабыз, Расулуллагь оьзю гёмюлген ер деп айтып, оьзю шонда деп айтып. Бугюн, къардашларым, Расулуллагьны санындан тюк гелген Торкъалиге, шо тюкню уьстюне зияратгъа гелгенлеге де, иншааллагь, Расулуллагьны шафагьаты борч болажакъ, Аллагь буюрса. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны тюгю, къардашларым, ончакъы да асгьабалар тюгюне де гьюрмет этген, уьстюне гийген опуракъларына гьюрмет этген, олардан берекет талап этген. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны уьй агьлюсю Умму Салама. О Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, муну къырыйында бир тюгю болгъан деп айта Пайхаммарны тюклеринден, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Анас асгьаба айта, бизин, деп айта, Мадинадагъы адамлар гьар бириси авругъан заманда Умму Саламатгъа оьзюню яшларын, авлетлерин йибере эди дей савут сув булан. Тилей туруп, шо Умму Салама Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны тюгюн шонда чомсун деп айтып, тилей туруп бара эди деп айта. Шо Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны тюгюн чомгъан сувну авруйгъан адамлар ичген заманда шо сагьат бир авруву да къалмай, саппа-сав болуп къала болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, къардашларым, бугюн сююп сиз гелгенсиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар: «Ман агьаббани кана маи фил жанна». Ким адам мени дюньяда сюйсе, ахыратда да мени булан бирче болажакъ деп айта. Аллагь насип этсин, я Раббал аламин. Аявлу бусурман къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва салламны асары бугюн Торкъалиге гелмеклиги уллу бир аламат. Торкъалиде, машааллагь, охугъан мутааллимлер бар, охугъан алимлер бар, охугъан кёп яшлар бар. Мунда Торкъалини жамааты, жамаатгъа юрюйсюз, жумалагъа юрюйсюз. Аллагьу Таала гёрюп, сиз Пайхаммарны суннатын юрютегенни, сиз динни тутагъанны гёрюп, Аллагьу Таала Дагъыстанны ичинде нече юрт бар экен бу тюкге гьашыкъ болгъан, бир оьмюрюнде юртну уьст тарихинде бир керен сама гелмесмикен деп къаравуллайгъан. Амма, къардашларым, Аллагьу Таала бугюн шу тюкге гелмекни сизге насип этди. Сизин яхшылыгъыгъыз учун, сиз дагъыдан да бек яхшы болсун учун, бу Торкъали жамаатны ичинде, къардашларым, бир адам къалмагъа ярамайгъан гьалда, жамаатгъа, жумагъа къошулмайгъан бир адам къалмасын деген муратда гелмеге ярай шу тюк сизге, къардашлар. Бугюнден сонг шу тюкню де гёрюп сиз, Торкъалиге де Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва саллам тюгю де гелгенден сонг, барыбыз да бойнубузгъа гьакъ алайыкъ. Жамаатгъа юрюмейгенлер юрюжекбиз деп айтып, жумагъа юрюмейгенлер юрюжекбиз деп айтып, жумагъа юрюмейген дос-къардаш, авул-хоншубуз бар буса, шоланы уьюне гирип, айтып, англатып, шунчакъы бизин Торкъалиге Расулуллагьны гьюрметинден, Расулуллагьны сыйлы болгъан тюгю де гелгенден сонг, бизге шону къадрин билмесек, жамаатгъа, жумагъа юрюмесек ярамай деп айтып, гьалиден сонг шунда зияратгъа гелгенлер де, гележеклер де, барыгъыз да къаст этигиз авул-хоншу, дос-къардашны межитге чакъырмагъа, жамаатгъа чакъырмагъа, жумагъа чакъырмагъа, Расулуллагьны суннатын тирилтмеге. Аявлу къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюймек бизин иманыбызны камил этеген ишлердендир. Иманы камил болмайдыр Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны дюньядагъы бары да халкъдан да кёп сюймей туруп. Бугюн шундай Торкъали жамаат, орамлар толуп, абзарлар толуп жыйылмакълыгъыгъыз бизге, бары да халкъгъа да, Дагъыстангъа да уллу аламат, сиз Расулуллагьны герти сюймакълыгъыгъызгъа. Гьали энни, къардашларым, бугюнлерде Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам сав болгъан эди буса, Мадинада яшайгъан вакътиси болгъан эди буса, эгер де бизге хабар гелсе, валлагь, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам Торкъалиге гележек, Дагъыстангъа гележек деп айтып хабар гелген буса, нечик шатлыкъ болажакъ эди бизин юреклерибизде, къардашлар? Такбир! Аллагьу акбар! Такбир! Аллагьу акбар! Дагъыстангъа гелгенден сонг, дагъы да бизге хабар гелсе, къардашларым, валлагь, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бугюн ахшам Торкъалиге гележек деген хабар гелсе, нечик сююнч болажакъ эди юреклерде. Торкъалиге гелгенден сонг да, къардашларым, эгер де бизге хабар гелсе, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир сени ожагъынгда гече къалажакъ деген хабар гелсе, нечик болажакъ эди бизин юреклерибиз, къардашлар? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин ожакъларыбызгъа гелип бир жума яшаса, гьали болгъунчагъа биз юрютеген кюйде къоярмы эдик ожакъларыбызны гьалын, къардашлар? Шо къарайгъан телевизорда къарайгъан затлагъа къарармы эдик? Бизин яшларыбызны гьалын хантав къойгъан кюйде къоярмы эдик, къардашлар? Расулуллагь уьюбюзде бир жума къалса, биз жамаат намазлагъа бармай къалармы эдик экен? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ожагъыбызда бир жума турса, жума намазлагъа бармай къалармы эдик экен, къардашлар? Валлагь, баражакъ эдик. Яшларыбыздан да уялмагъа тюшежек эди, эгер де олар иман-исламны билдиртмедик буса, Къуран охумагъа уьйретмедик буса, нече де бек уялма тюшер эди Расулуллагьны алдында. Шо саялы, къардашларым, бу уллу сыйлы гече, баракатлы гече, Расулуллагьны санындан айрылгъан бир тюк гелген гече, барыбыз да сёз берейик оьзюбюз оьзюбюзге, Аллагьгъа да, Расулуллагьгъа да сёз берейик. Я Аллагьым, я Расулаллагь, бугюнден сонг биз гюнагьларыбыздан тавба этежекбиз. Ички ичедик буса да, зина юрютдюк буса да, сен де, Аллагь да рази болмайгъан гюнагьлар этдик буса да, я Расулаллагь, я Есим Тенгирим Аллагь, биз шо гюнагьланы къойдукъ. Шунда зияратгъа гелмек булан бары да гюнагьларындан тазаланмагъа къаст этдик, я Аллагьым. Бугюнден сонг биз къаст этежекбиз. Гьей Есим Аллагь, я Расулаллагь, биз къаст этежекбиз сени сюннетинг тирилтмеге. Жамаатлагъа, жумагъа юрюйгенде йимик, беш де намазгъа жамаатгъа юрюмеге де къаст этежекбиз деп айтып, шолай юреклерибизге къастлар этейик, къардашлар. Шону этсек, бу гече шунда Расулуллагьны зияратгъа гелмеклигини гертиден де герти уллу асары болажакъ, къардашлар. Шолай ниетлер этсек, шолай гьалларыбызны онгарсакъ, Аллагьу Таала барыбызны гьалларыбызны онгарсын. Бизин шагьарларыбызны, юртларыбызны гьалларын Аллагь онгарсын. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны шапаатлары насип болсун. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къыямат гюн къолундан, гьавзундан табалакъ сув да ичип, Расулуллагьны къолундан сув да ичип, ону булан бирче женнетлеге гирмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Расулуллагь булан бирче женнетлеге гирген сонг, къардашлар, женнетлер сегиз бола. Бары да женнетлерде болмай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь болажакъ, лап да оьр болгъан Фирдавсул Аъла деп айтагъан женнетлерде. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Къардашларым, шо Фирдавсул Аъла деп айтагъан женнетлерде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны хоншулугъунда болмагъа биз умут этемисек, Расулуллагьны сюннетин юрютмеге белсенейик. Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Зияратларыбызны къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу Торкъалиге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны тюгю гелген заманда, айрыча баракат гелди Торкъалиге деп айтагъан гьалда болсун, я Раббал аламин. Бу Расулуллагьны бир асары гелгенден сонг, тюгю гелгенден сонг, бизин Торкъалибизде дин ажайып гьалда гётерилди деп айтагъан гьал гелсин, я Раббал аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Такбир! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Ya Allah, send your peace and blessings on the final prophet and his family and companions and those who follow